Mary-nya pula Marthanya panya kangkuṟura nyinangi. Nyara paluṟu pula Jesuku maḻpa kutjara. Ka tjiṟirpi kutjupa Jesunya pitjangu pulampa waḻikutu, ka pula nyakula pukuḻaringu. Ka paluṟu nyinara tjakultjunangi tjukurpa Godaku. Ka Mary-lu kuliṟa nyinakatingu palula itingka munu kuliningi tjukurpa tjuṯa wangkanyangka. Ka Marthanya kutju waṟkaringi waḻingka unngu, munu paluṟu mai pauningi waḻi kuḻu kiḻinanangi. Munu paluṟu kuliningi, "Palumpa ngalimpa waṟka puḻka nguwanpa ngaṟanyi. Yaaltjingaṟaṉa kutjungku waṟka nyanga puḻka wiyalku? Utiṉi Mary-lu alpamilanma." Palu Mary-lu nyinara kuliningi Jesulu tjukurpa wangkanyangka. Ka Marthalu pitjala Jesula watjaṉu, "Wanyu Mary-nya wantir'iyala ngayunya alpamilantjaku. Nyangatja waṟka puḻka mulapa, ngayulu puṯu kutju waṟkarinyi." Ka Jesulu nyakula ngaḻṯuringu Marthaku munu watjaṉu, "Martha, nyuntu waṟka kutjupa kutjupa tjuṯa puḻkaṟa kuliṟa tjituṟu-tjituṟurinyi. Ka nyanga Mary-lu ngurkantanu Godaku tjukurpa kulintjikitjangku waṟka puḻkaṟa kulintja wiyangku. Palulanguṟu paluṟu tiṯutjara pukuḻpa nyinaku."